Labban bītan, prūsiskas telewīdasnas dirītajai. Sta ast māise īnsa repōrtazi ezze pirman snāigan, kawīds šandēinan izkrūwuns pirman rēizan šan zēiman. Be as spārts tuldijja si, kāi sta prēipalla, beggi swītan iz rēizan pastānja skīstan be lāukan. As mēri, kāi teinū ni ast debīks passals, mazzi būtwei zūrgi kawīdan nullin. Stas paggan stas snāigs wīrst lānzīwuns ni per ilgi, mazzi būtwei dabber kawīdans dwāi trīs dēinans. Be dēi mēriwuns, kāi prawerru būtewingi aūimtun stan repōrtazin, kāi mes arwiskai šan zēiman turēimai stan snāigan. Beggi en rēizans jāu mazīngi mērītwei, kāi en swītu snāigs pastippai iznīkuns. Arwiskai as waīda, kāi stwen en deinamans, en Wilnei, snāigs ankstis jāu izkrūwuns, jāu bēi, adder stwen wakkaramans sta ast arwiskai retā pawīsts, stas paggan as arwiskai spārts tuldijja si, be wisēimans kwaitēi wissan labban. Ērdi.